Lievo viwe, cie Akashvani Kohima nu Ura Academy mhathochie sedetatuo. Ura Academy-e u tenyimia dze vi medo di, Akashvani Kohima nunu u tenyimia dze se, u tsali, u pfhe, u dieko pekru se tuolieketuo la mhathochie hau kese shü ba. Ciezü nko mhathochieu nu, Ura Academy nu tsüphrü thekrü chü keba Meguo-o Mechülho, tenyimia thepfhe the kemeyie mu puo kevi itsü tsayie nunu die pukeshü rünyülietuo. U tenyimia pfhe ikecü, thepfhe the kehouchieli, morei mepfü mehi ikecü hakoha, pie thepfhe ikecü nunu se. Mu sünu mha kekreikecü kekra ba mu süko liro kehou ikecü pie sede chünyü. Kehou cü liro hutho, sisüpfhe, hiohu, lisüpfhe, kezonuo, phere kethupfhe, zhuchapfhe, terhü kehou ivo ba. Mu ba hurei vo phere kethupfhe ikecü hauha liro, rüna kidakinyi chükecü teiu nu, thepfumia melelie kesükhe, kidakinyi nu vota, süla thenu thenuo mu thepa thedzünuomiako rübei kitiekinu ba di ki pfhe baya, süteiu nu, khrietho, thinuo morei shiezanuomia keze di, huoniehuo dzüva pezhiekecü pfhe puo, phere kethupfhe kehou kecü pfhe puo mu hauha chü di, kido nu hu di, keze huoniehuo chü kethepfu, huo dzüva pezhie ikecü süsü chüya. Süsie hiohu ikecü liro, natsü nanyü chükecü nu, sha zha chükecüko nu, nanyü nu kehoukecü pfhe hauha. Kekreiki rei chüya zo, derei nanyü nu lekecü ki mha hakoha kehoukecü hauha chüya. La mha tsüko tsü, leisü ikecü zo shierei, u tenyimia kikie krakecü chütho puo hauha. Mu hau rei puo pfhe krei di kehouya. Süla kekreikecü tsüko tsü, le ba rei vi, siro mhatho pfheko liro, thepfhe ikecü nu mhatho pfheko nu la ler tse metha, liephiekecü, morei tekhu hiekecü pfhe, morei khurei pfhe, morei khuse pfhe, ditho pfhe, morei mhapfü mhapiekecü pfhe, morei dizü, lieziekecü, morei zoga kiva, thepfhe hakoha. Süsie yiehie ikecü thepfhe kekreikecü hako baya. Mu, sürübei zo monyü, uko themia thepfhe hako chütuo chü teiki, uko liro, ratsa nu, mia pfhe süko sü shikeshü ki, mia mhatho kicü puo chü ba shi icü, puo cau lelie mu silietaya, sidi mia mhatho cau silieya. Siro ler di uko ikecü nu le la shüte metha, ha, kekreikecü kro puo nyi, süko sü tsa nu thupfhe, weyu, morei theba thehou nu ikecü kro puo. Mu hako nunu ca keziviko, huoniehuo theziekecü, mu huoniehuo pethakecü, morei die zivi mota liekeviko rei nunu chü di pu keziemia pie, huoniehuo pechü petsolieya. Siro mha kepfü kepie ikecü hau hanu phite metha. Uko thepfhe theu nu levo sü liro kepfü kepie pfhe ikecü süko sünu phituo ki thepfheu chülieta liro, u pie pfü mesi tuo zo shierei, sü kemesi tetuo le mo, cha kecha tetuo le mo di u pfhe chü, u sürhei rhei di vo u thechü tsolieya. Morei se theli nu thepfhe the chülie liro, kecha zieketuomia rei he kesürheilie, sidi keze mhachü cü u zha vi kehie kechü sa kholieya. Siro u pfheu chükecü nu uko tenyimia pfhe ha, therie nu rünuo sei mu pesi di süko sü sedekecü chüya. Di sünu sede tuolieta te metha thepfheu chürü mu chü kezivi voliete, thela tatie chü rükrei sewotaya, mu u pfheu rükrei kuo mu u dzie rei sürhei kuo idi mhachü u zha vi se zo kholieya. Sidi vo se chülieta te metha u nou kemevü, mepfü mehuikecü süko sü chüshüya. Mu mepfü mehuikecü kuokelie zashi, morei u rhie chü di chüshüwe, u nou mese di chüwe ikecü zashi süsü thashüya. Siro mepfü mehuikecü nu kethepfu pfhe puo, morei we le di kesuo kesie puo la rei u keropfü mepfü mehuikecü sü u nou pete khashü di nu u va rükrakeshü pfhe puo. Uko thepfhe thükecü nu hauha vo di thekrü ha rei thepfhe puoe. Themia thiedzü thekrü chükecü u nou zie keremia süko sü rei thekrü ha rei rünyü di themia kekra nu chü kemezhieliekecü. Mu nunu rei thekrü sünu hauha chülieyakecü süko sü rei meyie se ba. Süla uko ha rei pie kerüchü pu zhie dzüzüko rei u kenei die rei pie mha hako nu kepfhesi volieyakecü, kerünyümia nu va pemvü mu süko rüchü pesushülieyakezha hau nunu rei selieya. Siro uko thie kichü peli chüliro, khinhie mhachü retuo zo shierei, cha thela nu rei thepfheko chü di keze u dzüzie krovü u nei sie di nu u nyieta mo di tuo vor kitiekinu tsokelie sü chüya mu kichü peli chükecü nu vo di niepumia kinunu thehe thehie chü laya. Mu süu sü vo tsü ki thehe thehie nu cali chükecü hauha mha puo kevi puo te metha, cali chü balie liro kecü kekrie se u rüli vi ikecü hauha mha kemeyie puo mu siro, cali chü di u thuo u nei kebau ki rei kerünyümia kenei chü pekralieyakecü mha hauha puo kemeyie puo kevi khaikecü ba. Süzo monyü hako geinu we kirapuo nu lhou baya shi, we rüna kiu nu shi, morei kicha kiu nu shi kecüko u pfhe u geinu u tha kemetsü pie kekreimia rei pekie shülieyakezha mha hauha u siedze kevi puorei tuoya. Mu ca morei geizo ca hakoha pupie cheli keshü ki, cali chüyakezhamia hakoha se di u mhasi rei chü penyilie, die pukecüko nu rei die chieko, die zhoko, die kuko, die sü, die vi hakemhieko silie di, se u die chü kezie viliekecü mha hako pete rei uko la kemevi ba phrekecü la, uko geizo cako ha se di uko mhasi chü penyilie di, se u tenyi dieu chü kemeyie sa vokelie kehoupuorei hauha le di thenu nyü phre tuocie kecü kemengu süsü se di peteko pesishüya we. Nie peteko rei pezie we. Nko ciezü Meguo-o Mechülhoe, tenyimia thepfhe the kemeyie mu puo kevi icü tsa nunu die pukeshü rünyüliete. Kehoupuorei die tsüko kerünyü geinu kemevi ngulieketuo merüwe. Nie mhathochie hau la nie nunyü huo kezashünyü liro, mobile number 8787512114, hau nu SMS morei WhatsApp chü di kepushülieviwe. Ciezüla Ura Academy mhathochie tsite, nie pezie.